Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo 17 contra los males y enfermedades que proceden de amores ilícitos, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo 16. Conjuro inicial contra los males y enfermedades que proceden de amores ilícitos. Tla xihualhuian macuiltonaleque, in ticuato, in ticaxoch. Tla xihualhuian, tla nican tocotquican tochalchiuhteotzin. Tla xihualhuia nonan Chalchicueye. Tla nican toconaltican in tomacehual, in ticuato, in ticaxoch. Nanmotlachihual, nanmoyolitil. Nomatca nehuatl, ninahualtecuctli. Toconquixtizque in xoxouhqui tlazolli niman aman. Tla xihualhuia ayauhtli itzon, poctli itzon, nonan Chalchicueye, iztac cihuatl. Tla xihualhuican in antlazolteteo, in ticuato, in ticaxoch, in titlahui, in tixapel. Xinechitztimamaniqui yayauhqui tlazolli, iztac tlazolli, xoxouhqui tlazolli. Onihualla nitlamacazqui, ninahualtecuctli, xoxouhqui Tlaloc, iztac Tlaloc. Ma noca tehuati, ma noca timilacatzoti. Nomatca nehuatl, nitlamacazqui, ninahualtecuctli. Oración final contra los males y enfermedades que proceden de amores ilícitos. Nonan Citlalcueye, oticmochihuilili, oticmoyolitili. Ca no tehuatl ica tehua, ica timilacatzoa. Oticmochihuili, oticmoyolitili, mixpantzinco oyecauhqui.